Persam saran Kchiir Laaika va Mkhatna Samuel maa 27. Pau bule Philistine rek sanki David. Ungta David te hanta plung rel da. David te hanta plung rel da. Nikhat nit va nia Saul khut thu diau mun nik di. Ni Philistine paam tha sun kun tho dok ma bi matrat nara am me. Au dili rongi Saul va dilrit khel don thlam ni me. Mama khut thungki isen dak sda ni. Malam 2. Avaleiji David te ral mii rek 600 trida Gath krung Maok chapa Akis hin kunthot da. Ungta Gath thangi Akis hin David ta amda, mma ngi ral mii rek Jezreel ki Ahinoam, Karmel ki Nabal mei khunu Abigail hava le trida sun kunthot da. Malam 4. Ungta Gath paam tha David ta ka am cha a tedit pau Saul li mariak dil rongi madil chen proi da thlam kurnol me. Malam 5. Ungta David ti Akis hin theda, nangi adu sut na thu vansat atlu sakta apaam thu mun khat mhai pi sa srangi ava thu am chni talu rang so dida krung am na mun thu am plit da nik da. Malam 6. Avaleiji krung Akis Ziklak mun pi sida avaleiji tunik pha thu Ziklak ava Juda paam kurthu. Malam 7. Ungu David ti ava paam thu kum 1 tha 4 palda. Malam 8. Tunva David le mii rek ki Gesuri mii rek, Girzi mii rek, Amalek mii rek, Sur mii rek pkhel dek da Egypt paam thlung dek ki arangi pal dok jak mii rek ava kurduk tri lamda. Malam 9. Paam au thu kpal mii rek ka eyau lamda, snu psal mkheng eyau lamda, eyau da, pdainu kelram rek, sil rek, kolram rek, ut rek, ungu dona rek mkheng lauda Akis tha dil kinle da. Malam 10. Tunva va paam thangi chet in tinu ral adu inda dida Akis krung ni pau kelda. Ungbi David ti hanta theda, Juda ki Negeb thangi chet in ping, mata Negeb ki Jeramel mii rek hin, mata Kenan mii rek hin chet in ping. Ungta kumi khat le ngi Gath paam thu chet da pau ksam ma amma narang leiji David ti snu psal mkheng eyau dok chok da. Hava ava David nu pa khat ti amda, mma ngi Philistine paam tha ma am khim khai thu anta tlo chok da. Ungu Akis va David ta kdung ngi rin sda, mami Israel nau rek ki ndo hal chak leiji mrin kumpung thu nei khin sop lau don le kam sra kdingi binda. Valim avangi tuni ki Mkhatna Samuel maa 27 tu persam mina tua. Hoksi lai kat persam kerja sakin khai pan pung sutra ngi pisan sejisuni. Amen.